आगे पड़ियो। पप्पा, दिवारी हीरी नी अब। जो ईरी जो। आगा बात आवे, हर साल ही आवे। खतलिया लाना, खतलिया। खतलिया ई की पेरी मेल्या? सने नागो को बैठो? तो पुराना है। तो? दिवारी आईगी तो मारे वा फाटी तकी चीज नी चल री। तेरे में डैमेज है, यहाँ थी फाटी तकी रे, यहाँ थी फाटी तकी रे ने। ओह नो! वसी लानी। ने बुशर्ट तो वो लानो अपने अलग ही चेन वारो। अच्छा, अच्छा, अच्छा। नवा भी चई रिया, ने पाछा फाटे तका भी चई रिया। तो ई नवा कशा वी है फेरी? फाटे तका थी। ई नया चाली रा बाजार में हो। छोरा की रा के नया भी फाटे तका लाना भी हो रे, तो हवा लागती रे वणा। पर थोड़ा दिन पहला देवाड़ी था नवी ड्रेस। पोर देवाड़ी थी वा तो दिवारी पे। तो पोर देवाड़ी, तो पोर ने ग्या ने के हेलो टेम वी गयो कई? अबार तो गयो पोर। ने देवाड़ी पोर नवी ड्रेस। पोर देवाड़ी थी, पुराना वी गया, दिवारी एक साल भर वी गयो, अबे तो नई देवाड़ी, नई चावे। ने थारे नवी ड्रेस चई री का रे, हैं? माने देख ले, माँका गाबा देख ले तू, हैं। ई 25 साल पुराना, माँका पूर्वज पेरता आना ने। ने हाल तक मैं पेरी आना, देख तू। हैं? ई थाका जमाना की वाता रेवा दो थी। मार तो नई ड्रेस आगा दिवारी में। देख, फाटी तकी चई री थारे। हाँ। तो मारे पुरानी पेंट पड़ी वेगा, दादू भाई थारे, फाड़ लीजे ने पेर लीजे। वसी नी पेरूं मु तो। तो? मार तो दूसरी नई चावे। तो नवी कशी चावे और? नई लऊं मु तो दुकान आवे थी। तारा ढांडा की हिंगड़ा रामा के डब्बी ही लवई री, कार मागती। हैं? कलर करिया ने घर के कणा कतरा साल वी गया। वो व्हाइट सीमेंट पोत्यो तो जदी वणायो तो जदी। ने थाके नवा नवा कपड़ा चाहिए। ने हर दिवारी अब थाने कपड़ा देवाड़ो। ने थे के पइया के रुकड़ा पे लागी रिया, हैं? पुराना पेर ले, पड़िया वेगा। थी तो लई रा के नी लई रा? ये तो मु ई भैंस्या न दो पाड़िया ने सब वेचूं, नया ड्रेस लेऊं। तेरी पाड़ा वेचेगा मारे। लांबो दी। पप्पा। कई हो? मु थाका ढांडा के चारो पानी न, दूध न, पोटा न, सब ए टू जेड सब काम करिया। जो, वो तो रोज करनो थाने। थाका कट कमी नी आवा दीदी मने। हाँ तो? मु कई की रो? कई? कई की रो हुणो थे। के नी, बोल। फटाका लेवा चाला। फटाका चाहिए थाने? जदी। पाँच मनक कई केगा गाम का। थोड़ो होचो थी। नी, दूसरो तो थाने फटाका दिवाड़ी नी जाए। दिवाड़ी जूं काट रहे मैं। फटाका फोड़ना है? हाँ। आज का खाड़ो ली नवा, दो ही भाई के फोड़ूंगा फटाका। नी, अच्छा फटाका नी फोड़ना है। ये सब फोड़ेगा फटाका, सब कूदेगा ना, आका गाम में धूम मचागा ना। अभी मैं ऐसे बैठा रहांगा, है नी? तो बैठा रहो, कौन की रो थाने? कौन की रो थाने, बट दीवारा काढ़ो था? माँका दीवारा काढ़ रहे, तू दीवारा में फटाका फोड़ी फोड़ी। कई, थोड़ा सा फटाका देवाड़ दो, खाली थोड़ा सा अतरी सी थैली, ए, दो बोकान फटाका देवाड़ दो। मुर्गा छाप चई, मतलब थाने। हाँ, टिकड़िया ने। अच्छा, अच्छा। चल, वी तो देवाड़ी दूं थने। तो स्टाम्प लिखाणो पड़े थने पहला कि फटाका देवाड़िया केड़े अगर थने मार घर को काम नी कीधो, भैंसा पोटा नी होरिया, हुकलो नी गालियो, दूध नी काढ़ियो, एक लोंदो नजर आई गयो पोटा को, थारो लोंदो बंद कर दूं। नी साहब, सब कर दूं। बस। कंप्लीट। शाबाश, हाँ, शाबाश। यूं। तो थने कई दी शेरू थारे? एक तो टिकलियां। हाँ। ने एक फुलझड़ी। हाँ। ने एक माचिस। हाँ। ने एक अगरबत्ती। हाँ। बस। नी, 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 एक खाली अन्ना। उस। तो लोगा गरम वाजे मेल। नी, वाजे कुल मिल। कोनी, नी, कुल माले लड़ाया करानी पड़े। नी, लड़ाई नी, लड़ाई में कट मोल नी लूंगा। हाँ। मैं खुद ही निपटूंगा। छानो मानो टिकड़िया फोड़ लीजे। बंदूक लेने दी दूंगा वा थने एक। टिकड़िया गोटी मेली ने पट पट फोड़िया करो न खतम। ने माँके जमाना में तो ये कहीं था रे। थाको जमानो अलग। यो भाटा तो मेली मेली नी फोड़ता भाई। अब थाने तो बंदूका दी रिया। अच्छा। बंदूका कण मले? ऑफिसर आज। शेर। कोई शेर थी, मिनका ही का थी शेर होती। शेर। रे, रे, रे। और मु की रो, हुणो, हुणो। कई? भी वो थाको हप्पू देख। हाँ। वो, वो रामचंद्रियो। हाँ, वो कणा कई वणा ने होदावारा ने लायो। कशा होदावारा? व्यापारी ने। हाँ। थाको ढांडा ने सब विक सही रिया। कोई बात कोई। जाओ, झट जाओ। लांबो दीदुआ लेवड़ा हेड। आई जा, आई जा, आई जा, जेठा। Oh no. फटाको फूटे ज नहीं रियो यार। मु मुर्गा छाप लीन आयो, वो फूटे तो लगाऊंगे यार। फूटेगा, फूटेगा। फूटेगा, टेम लागेगा थोड़ोक। कहाँ टाइम बम है तेरे? बड़ो बम है, टाइम लागे। हाँ, तो बड़ो है नी, वणी वजह थी क्यों फिर लगतो लगतो में बरे। न पसे वाजू में जो रे क वा, बारूद, बारूद। बारूद। वा हगले। पसे फटाको फूटे। ओहो, तो अतरो मतलब यूं मान लो तू के मिनो डेढ़ मिनो तो लागे ही लागे। लागे, लागे। लागे यार, लेट सही रो मिनो डेढ़ तो मिनो। आप यो खेलना के इधर? हाँ, खेलो ना, वो कंप्लीट। कौवा उड़, तोता मैना खेला। हाँ, हाँ, हाँ। डेढ़ का। कौवा उड़, तोता उड़, हाँ। मैना उड़, बकरी उड़, सब उड़े थे। अरे बकरी उड़े थे। यार, जो गधड़ा उड़े है यार, जो बकरिया की छोड़ो थी, गधड़ा उड़े है। हाँ, हाँ। का रे? या बात तो गलत है। हाँ, हाँ, गलत है। नहीं, यो माँ पा, यो अनकी संगत लाग गई मने नहीं। हाँ। चलो, अब बकरिया उड़े गई, चलो फिर ये जानवर। चलो। कागलो उड़। भैंस। छेरी। अने उड़ी दी यार। अरे उड़ी जावे है भाई। भाई करो यार, उड़ी जा, जनावर है, उड़े तो हाँ ये। यार, उड़े जा, जानी थोड़ी पड़े घणी। यार। नहीं फूटे देखा यार आज तो। कर दी। अरे यार, पण परार तो लीधो यार आने। कई बगड़े यार, ना पण परार लीधो, नाल फूटी नी रो यार। हैं? लीधो। परार, परार। परार, परार को अबे फूटेगा कई? फूटनो चा, फटाको का वणायो? फूटबा बल्ले वणायो है। बात तो सही है। या। ये देख ले, 2011 एक्सपायरी डेट लिख मेली। ने मार 2021 चाल रियो। अच्छो मार दे। 10 साल ही तो गया है। 10 साल ही है, फूटी जागा। फूटनो चावे, फूटे से दी यार। पैसा पूरा दीदा। कंप्लीट, 1 रिपियो बाकी नी राख्यो ने। बस फूटेगा। फूटेगा। तो काले मां फोन लग रियो तो रामचंद्र। कोई के दिवाली का पहला बाकी था भैया। अरे, बोल रियो? अरे, वो तो एक टिकड़ी डब्बिया गिरी जाएगा यार, तो भैया बाकी राखू। हाँ यार, टिकड़ा रखे, यूं खलिया में राखो गड्डिया है। जो कोनी है ना। नहीं जाना अब यार। बा फूटेगा, थोड़ी टेम केड़े फूटेगा, वो धीरे से फूटेगा, वाह। मोटो फटाको है ना, तो धीरे से लगवा में टेम लागे। वाह, तो फिर साला होटला पे कट सा। रोटियां खावा? हाँ, ये फूट जानी है, कोई मरी मर जा तो। मेरे वाला ध्यान रखना पड़ेगा। रखना पड़े। डंडा डोर की ध्यान राखजो रे। हाँ, वो कोई है के घणो घणो फूट्यो। फूटी जी क्यों नहीं, कंप्लीट ये में वाजे लगी जा। उला ट्रक भरी जा, उला पे ढेर भरी जा। फिर तो पानी बाल्टी लानी पड़ेगा। तो फायर ब्रिगेड के फोन लगे दो। टैंकर मंगाई दो। बस तो फिर फायर ब्रिगेड फोन लगे दो। फायर ब्रिगेड वो भी बाहर है बात। अच्छा, यूं। कंप्लीट यो फूट्यो के वादी हगलनी है कंप्लीट। थाके इतरा ध्यान राखजो, ठीक है। हाँ, अपने कपड़ा में ना घुस जा। हाँ, बस मनक की ध्यान राखजो, बाकी तो कोई टेंशन ही कोनी। फटाको तो घणो जोरदार। पेल के फोड़्यो तो एरे मेरे का दो तीन घर तो भरी गया। अच्छा। तो बापड़ा भी नई आबादी में जइन वसी गया। अच्छा। कई करो। फटाको है, लगी जा। फटाको है, लागी जा, अबे कई करावे। ध्यान नहीं दे। फूटे तो गा है, फूटे तो गा। फूटे तो कंप्लीट बात है। तो कदी फूटेगा यार, अतरी देर हुई, हाल दिन फूट्यो। अरे टेम लागेगा यार, थोड़ो तो धबणो पड़े नहीं यार। फटाको है, वो नान मोटी चीज है यार। हाँ। फटाको है लगेगा, धीरे टू टेम लागेगा। असी कसी टेम यार। अरे यार, वो फूटी जागा नी यार, पण। वाह। पबजी खेला अभी तो। हाँ यार, पबजी खेलना। नहीं, नहीं। यो वीडियो देख, ताको देख वीडियो जो। भिड़ा दे, तू थारो पबजी खेल, पर पबजी चला। चल, मु मोकल रो रिक्वेस्ट। चल। हाँ। नहीं यार। तू एक्सेप्ट तो कर रे। चल, शुरू, मैच शुरू भी है। ये उतार ले, वाड़ा आड़ी उतार ले। अरे, वाड़ा आड़ी उतार। क्यों उतारी भाई? ए। ये बंदो, बंदो, बंदो। ये। लगा, गोली लगा। ओ, फूटी के फटाको। कौन है? अरे, मैं साली गोली, अरे, मैं साली रे। मुं जाणियो, मनो फटाको फूटी रे। मारा रोंगटा ऊपर भी जा। अरे, वो हाल टेको। परार को भी फूटे गई। अरे हाँ, वो तो गई, ध्यान नहीं दियो मने यार। ए शतर का नानी जा, शतर का नानी जा। ये ले शतर का नानी। ले। हाँ, ये हवेर की अपने। सारा बल्ला की। वाह यार, यो काम क्यों हो गया? पर यो फटाको नहीं फूट्यो यार। सेल्फी ले लाई क्या? फटाका ज्ञान आ गया, फोन, फोन। अरे, मुन्ने आइरो। ये बके ले यार। अबे मुन्ने आइरो। अबे। अरे, मु वाला कत को देखी रियो, नींद ही नहीं। मासड़ा ना रख लिया तू। पण फूट जाना यार, थोड़ो टाइम ला, फूटेगा ने कंप्लीट। एरे मेरे गाम में मालम पड़ जा, के फटाको फूट्यो। अच्छा। असो वालो फूट्यो। आइटम बम फेल कर दिया यार, अरे यार। तो साफ हो नी, कपले दूर जागा रे। के बे। कर दो मेरे का। ओ फूटे। असो लागी रो फूटेगा, वो झार फेंकी रो। हाँ यार। हल्को हल्को तो लग्यो है। है नी? पर काले असो लग्यो तो यार। काले असो तो? हाँ यार, मन लागे वैसो वैसो ध्यान नहीं लगे। टेम लागे, थोड़ी और टेम लागे। अरे दवा पी लो रे साहब। चाय पी ला, चाय, चाय। पी लो। ये चाय तो हाँ से। कई बीजू? कई कोनी, थरकणी कर ली तो। थरकण। ये कसी होई री? हो रही है कि नहीं? पूरी हो रही। तो? अरे हट, हट, हट। हो रही है। बैठ ले। हो रही है। हो रही है। पूरी है, फटाको न फूट्यो। यार, वो बात रही थी यार। हाँ यार। कोई हो गया, हो गया नहीं। मजाक कर रहे हो। नहीं, पण एस तो नी फूटे। एस तो नी फूटे। एस तो कोई चांस नहीं लागे मने। और बराबर तो पीछे के फूटे जा। अबे नहीं फूटे। एस तो कोरोना गयो यार। फटाको भी फूटे। फटाको भी फूटे। पर कदी फूट जाए तो? यूं पीछे। अब देखना यार, तू देखना, हाँ, देखना। तो बंद ही गयो यार, मैं देख अरे। कोनी रे। उठ, उठ। फूटी गयो। हैप्पी दिवाली। हैप्पी दिवाली पावणा। हैप्पी दिवाली। भाई की दिवाली। तटला ना हो, फटाका दे। हो। राधे श्याम को। ओ राजू। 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 मरी गयो राजू। फटाको फूटी गयो। फटाको फूटी गयो। मेरे काम चेक कर लो। वादी हगली देगा। और गिरी दे बाहर, वो तड़िंगो क्यों दे? स्टैंड तड़िंगो क्यों? नाक तू स्टैंड नाक, स्टैंड नाक, फटाको फूटी गयो। नाक तू नाक। मेल, मेल। ए, मारे मेल दी दे तू। हो। कर्यो हैप्पी न्यू ईयर को स्टैंड करे नहीं मेल। ए बर्थडे मनी रिया न। तो बर्थडे मनी रिया न अटे तो। हैप्पी न्यू ईयर रे दादा, नवे साल आइयो। ओ थारी पर। 1 नंबर मने का। कर कर हांगी टन दियो। असो लागियो के भैंस के रेटा करे, पग के रेटा करे, कलर सांट्यो वे, ने भैंस ती पग देवाड्यो वे। ए, रुको, रुको। ए, कोनी, कोनी, यो तो मारो पिछले साल को कर। पिछले साल में जाम नहीं करियो, हटो, हटो। नई रंगोली वाला नहीं थी नी, ये पुरानी रंगोली वाला नहीं थी। मारो इस पर पकड़ी गयो। जदी की यार, ये बात नहीं है यार। क्या बात है, गलत बात है यार। नहीं, गलत। ये ना मारेगा। ए कोनी, चलो चलो। ये सॉरी। चलो, चलो, चलो। मारती तो दे गई रो, मारती दे गई रो। कभी चांद लेके उड़ जाए, रात छुप जाए चोर है। खामोशियां, बेचैनियां, नादानियां, तेरे बिना लगता नहीं दिल जानिया। तेरी आंख से मिला मेरे ख्वाब का सिलसिला, तेरे होठ जो खिले दिल खिला।